Ang obo uanao, bubagra no je borok complain rilai, bubagra srai srai tabuk khe sao. Mane lukurok ano chabrwphai bai kheno ani sori ekdom bong thango, durbol wngwi thango, mane sori ekdom hamya wngwi thango hwnwi sao. Tabukbo sori hamya bubagra phataro thangjak sori naijaknani bagwi. Hwnkhe asa kwrwi hai sana thangkha. Hwnkhe o bubagra no chwng tabuk mwthangwi tongya khai, chwng je tabuk alada raijo san tongo. Obo chwng chini bukhuk bai sanwi je doma bai bubagra sawi domani belai khe pherlaio. Hwnkhe aboni bagwi chwng tabuk bubagra no bo rokha khaina nango. Chini o Maharaj no joto borok no sudu complain rwio. Kaitham manwi tongo bono saimani bo sama kai. Kaisa hwnkhe pot sano, tei kaisa khe rang sano, hwnkhe tei kaisa khe complain rwo, a phona no rwyawi a phona no khaidi. A phona no ahai khlai manglak bo ahai si. O kaitham manwi. Hwnkhe o kaitham manwi khlai complain rijak khe bubagra to raja. Bo kebo no phano hamya hinya. Hwnkhe hamya hinya hwnkhaino bo je jaga o complain rijak khaino abo bini wngkong wngwi waisano sori waisano wngkong thang. Heart attack hai. I heart attack hai wngthang. Hwnkhe abono bo tabuk sao. Srai srai bini bukhuk bai bo sakha. Ang lukurok ano amtwi khe chabrwphai khaino ani sori no ang control o narwgwi manya wngwi thango. Tar mane bini brain o chabwi manya wngkhana, wngkha, hwnkhe no amtwi durbol wngthang ta. Hwnkhe tamo khlainai, ang buphuru tamo wngthang kunu saimaya hinwi bo sai tongo. Ang bagwino ang chini Tiprasa rokno sana muchungma khai, chwng jodi no 2026 ni swkang o bubagra ni yaktwi yogwi manya khai, bubagra tabuk chirik chirigwi kha sichawi chwngno phiyoknani bagwi sawi tongmani jora. O jora o chwng bono rokha khlai manya khai. Sudu ha rokha simi ya, jati rokha simi ya, bubagra no bo chwng rokha khlaina nang. Hwnkhe o bubagra no rokha khaina hwnkhaino o je tabuk je nalis rwlaimani, obo no mwthak ya hwnkhe bubagra ni kintu belai khe susoni obostha, belai uanama simi. Hwnkhe ang bagwino chwng khai 2026 ni swkang chwng phiyokjakna nangnai kaisa kok. Chini jati rokha wngna nangnai kainwi kok. Bubagra bo haino bini sakmang rokha wngna nangnai. Hwnkhe bubagra no mwthangwi tongkha hwnkhe se chini porichoi. Bubagra kwrwi hwnkhe chini obostha belai khe hamya wngna. Ang bagwino tabuk jeta obo hai khe kaklaina nai tongmani jaga rogo, alada bodol swnamwi tongmani jaga rogo. Lukurokno koina muchungo, norok ano chaya hwnkhe ba chaya hindi, kok kwrwi. Hwnkhe norok nwng kok ta sachi di hwnwi ano jodi no lukurok sakai Tripura hani ani Tiprasa dopharok ano jodi sakai, nwng kok ta sachi di hwnkhe ang sayawi tongnani bagwibo ang raji tongo. Khe tamo hwnkhe kintu a jata muchungo, norok ano chaya hwnkhe ba chaya hindi, kok kwrwi. Hwnkhe norok nwng kok ta sachi di hwnwi ano jodi no lukurok sakai Tripura hani ani Tiprasa dopharok ano jodi sakai, nwng kok ta sachi di hwnkhe ang sayawi tongnani bagwibo ang raji tongo. Khe tamo hwnkhe kintu a jati le phiyokjakna nangnai, abo hwnkhe le ani bwkha-o belai khe kosto nang. Hwnkhe aboni bagwino ang khe koina muchung ta chini dopharokno. Norok uansuk di, bubo kaham, bubo hamya. Hwnkhe rajniti ni dol simi tisanani, hwnkhe bodol tisanani, bini bodol ni borok rokno simi pot sot rwlaiwi bodol tisai narwknani, hwnkhe vote pass khlainani, abono simi uansuk yawi o dopha phiyokjaknani kokno puila uansuk ka hwnkhe abo belai cha.